Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Dichi lwilu dinawu, antu akuyanakena ñahi nshidi jawu, neyi akumukuhwelela Kristu. Kristu Yesu. Mu mukanda, nikufwila kumanisha na mazu inatiyaku nankashi tata. Mudi Yililu chapter 10 na verse ya 43. Mutiya wa mazu mwani. Acts. Acts, eh mwani. Acts chapter 10 na verse ya 43. Kwiji mwataña Alunda chiwahi? Tañi tata. Eh mwani. Anakutena Yesu nawu, Yesu amushimunaña wunsahu kudi atuprofwetu ejima nawu, mwijina dindi, antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Nshidi. Antu ejima, ninenu ninami, akumukuhwelela Yesu, akamona kuyanakena nshidi. Kwesekana nawa mazu, nshidi jetu akujanakena ñahi? Mwani. Nshidi jetu akujanakena ñahi? Very good. Tata, that's a good question. Nena nawa mazu. Very good, tata. Eh mwani. That is Acts of Apostles. These are the apostles who did Acts. Eh mwani. Yililu ya apostle, yela kuzecha utatu. Dichi kutoka kumukanda tata wenu First Acts, Yesu, ohu Yesu nafwile. Nasañukile. Nasañukile. Nafuntile mwiwulu, mwani. Apostle, yililu yawu Acts. Yakutwaleka. Eh mwani. Eh mwani. There are many. Eh mwani. Awena Paul ya nyowu, ijima, whatever like that. Eh mwani. Dichi na wunu, nshidi jawu akujila ñahi, akujanakena ñahi? Akujanakena ñahi nshidi jetu? Akujanakena ñahi? Eh mwani. Dichi etu tata, dichi munatañishi tata wana, kutachi tata kuna. Eh mwani. Nzambi mweni tata wa mweni hanu swi. Kulile kukala. Mwani ndi akulihana, Yesu akashi akulihana, mweni ndi akulihana. Yesu akulihana. Akumutemesha mweni ndi kumana yaku. Nakafulihana. Nakayanakena kuna. Chini tata kuna, dichu tamudi mwindi, yakumutwala cross. Calvary. That cross. Kutanjumuna makasi nde kushatara. Meaning tata, natanjumune jejima jilile hana, nasendele jejima nilinajo hana. Ana mashini tata, the blood of Jesus was a blessing now on everyone. Nili ñahi, nshidi jenu ina wunu, na amu, nafu, nasendele nali najo muli mwiwulu. Dichi kudi enu wunu, look at that. Nshidi jetu ali najo mwiwulu wanyi. Mwani. Okay. Chafwili. Yes, wajishile, wajishile. Very good. Yes, very good. Very good. Excellent for that, tata. Mwani. Nali muntu nshi, najijikile. Najipopelele ku kulusu. Eh, kulusu anu. Namujikile. Dichi tenu kuna wunu, meaning, cross. Ne hukutala talenu hadihi. Kristu. Hadi ami. Bayi wacheñuku. Hadi ami. Wacheñi nindi? The same tata even to the Bible, I mean, the Bible was Old Testament. You know, nyana kasalila hana. Taku ya wunu hana kwa. I know there when they are being now to be saved, kwa nafu muna mu Egypt to go kuna. A lot of miracles that happened. Came one time now when now Moses had to put something. The serpent. Wejima nukutala atali kudi hi oku kondeli ñahi. Ahandi. Ahandi. Wevulu wa Kristu. Tata, that of which came tata from there now, the same there. It came the same even kuna. Dichi meaning tata, muntu tata wejima ona nenzile kudi Nzambi, kudi Yesu nakuyanakena nshidi jami, Tata Nzambi nidi mudi eyi. Ye Yesu ona wafwili kumana weni yeyi. Ñahi wudi Tata nshidi jami. Yeyi. Wudi nindi, tata. Kudi Nzambi, wunamutambwili yeyi. Accept Jesus Christ. You accept, tata. Accept the Lord. Amen. And this from there, tata, accept that from there now. We have got activities now. That's why we have got the church now. The church is there. Amen. And for example, we have the church, tata, there now. That there was now the church, the first church, tata, there now, universal church now, where the church Catholic now came in now. From there, tata, now, these are the church we saw. These are just, they came from there, not start from there. That we have got these different churches for that, even that, the Samuel where you are, my brother Samuel there. If you read the history of the church, I think it's there when it came out from there, when it came from there up to this time. Even now, we have got this small church that they are just coming out from there, just breaking up, up. But it was there. It was founded by Jesus himself, the Catholic Church. Jesus, muna, yes, that was started from there. That it was given. Yes, that it came tata there, came tata awena apostle tata awena Saint Peter tata there, kwa, or church tata oyu, muyina yoyu, up to this time tata kwa there tata. That's what that is. But in short, my brother, is the church, yes, it's there, but it's not, cannot saved because of the church. No, church is there. Yes, as the house of God, where we meet as people, one another. But now from there, tata, dichi tata, you know, but tata, let us, our tata, believe that God's there. Let him go to Jesus Christ. Amen. Accept Jesus Christ. Let us Jesus, accept him. Dimu mwani. Twatela kumukuhwelela Kristu, muloña yena dimu mukwanakena. Imu mazu anasoneki izu dakushimuna nawu, antu ejima akumukuhwelela akuyanakena. Everyone, yes, everyone. Dichi here the condition is faith, expressing faith in Christ alone. Kumukuhwelela Kristu hohu, diyi akutwanakena nshidi jetu. Dichi nasoneki imu nawa mazu. Nawu amushimunaña kudi atuprofeti ejima nawu, mwijina dindi, antu ejima akumukuhwelela akumona kuyanakena. Kuyanakena. Dimu, tata, dimu. Dichi mwani. Hanu condition yidi nawu faith, kukuhwelela Yesu. Yes. Muloña wakufwilili kunka kukulusu, yes, amujikili mwijamu, wasañukili munka mukufwa. Mukufwa. Dichi neyi muntu wukwinza nindi, okay, komana neyi tukukulombelela, iyi nshidi jeyi yakujanakena. Owu muntu naluwañeshi indi nelili muna yawu mazu? Kuleka dehi njila yachiñi tahi? Tata, owu is wrong, because nezi nindi, ami tukukulombela nshidi jeyi yanakwanakena. Okay. That is wrong. Watokoshi nindi nawu, tunezi kunu, tulombi Nzambi kulonda, okay, akwanakeni, but not say neza kulombela, that person is wrong. Mwani vude. Good. Chashwa tata. Indi neyi muntu mukwawu wukwinza nindi, okay, chineli unede nshidi jajivulu chochi. Twaya tulombi kudi Nzambi kulonda nshidi jeyi yajanakeni. Ona muntu cheñi novwahila awa mazu indi naluwañeshi? Very good one. Neyi owu tata think, muloña iwu mazu anashimuni chashwa nawu antu ejima, hamuntu hamuntu. Muntu amwenda akulili kili. Yes. Nanyi muntu nindi, twaya tumulombi Nzambi kulonda nshidi jeyi yajanakeni. Naluwañeshi indi adi, tata Lingana, tumulombi Nzambi kulonda nshidi jeyi yajanakeni, nshidi jeyi akwanakeni. Ilaña nakuhwelela ku Yesu. Yes, tata, kuna, but is not wrong. Okay. Hanaluwañeshi wanyi, ulishishi wanyi. Dichi kulomba, ilaña wutata ohunu. Chata chinu nomuntu netu. Mukumulomba, lombe toho. Mwihulenu wunu, eyi awene wunu. You now, can you talk now? Can you talk? Can you ask God also, eyi awene? Dihani kudi Nzambi awene. Good. Okay. Ichinu kulombela, Nzambi kwa nyoka nani, eyi awene. Please here. Sit down here. Nzambi, mulombele kudi Nzambi. Natiyi mwani. Tata, from then, I'm ready to accept today. Kuna wutatila mwene. Natiyi mwani tata. Kwiji mwitala imu, enu, enu mutu wetala. Yes. Neyi munalandi mayele. Munenki mu nshimbi nenu, enu anyana mwitala. Hakwila mudi awa mayele. Chiña mulombi kudi ami awene. Chatutekela mwani. Yes. Ilaña kumadiki, himukuwana mwanenu wumu wanona dehi mayele chakubula kwitila mudenu. Kwitila kudenu. Ona mwana mukumwilañahi? Tata, very good. Tata, then I should not rush. Bayi rush kunahu ami unu hana. Hikusenda chikoti hikukweta owu mwana, e mwana. First, okay, I have to ask ona mwana. E mwana, nshimbi nayisha ñana. But what made you to this? Maybe tata ona mwana kwiji tata nzala yamukwata nankashi lumana ke nkufu. I took this, said sorry, I think tata namwene. Nshimbi nayisha, yikwa nshimbi kwa nashila mwene. It's okay, tata namwene. It's okay. You have done well, tata. But I cannot rush there. Yachune una koti nshimbi yangu. Neyi tata, I've done it because you are that, ukwenda uhandisha, so ni application unafuna nzala, then I'll be in trouble. Dimu mwani. Yes. Omuku, munatweshi kwila mwene omu muloña hi mwanenu mudivwali. Ilaña neyi tukulondela nshimbi, nshimbi hi nshimbi. Yes. Indi mwani. Enu muleñi mu nshimbi nenu, neyi muntu wukukeña kuda mayele chiña hitili mudinyi? Then muntu wukwiñila hamba da mutenaña nawu hinyi? Ona ikombi. Dichi muntu wukufwila kutambula wamwinu kudi Nzambi kwitila mukulomba kwindi chakubula kwitila mukumukuhwelela Yesu, akumutena nawu? One anakuluwa mudi Yesu, owa kuluwa, because chakulomba chiyambano mudi Yesu. Nena ulombi mwacheñi, usha Yesu pinda, owa kuluwa. Dichi ami natoñojoki nami, owa kuluwa. Chiña twili muna chinaleji mukanda. Muntu yomweni namukuhweleli Kristu achidi nanka. Nawumi, yes. Muloña neyi wunafwi dehi neyi kulonda ntaña jami akanlombelela, hela chipompelu chakanlombelela, kulonda Nzambi akantiyilili luwi wakanyinki wamwinu, hikudikabisha. But tata, kuna hikudikabisha, no tata, but we pray tata, we pray tata, because tata even those you think you see ona tata, this is the right person who has gone to God there, is resting or munkahi, to the hand of the Lord, tata you pray. You can't pray for those people. And una mwene awa anafu, tata mwene, tala mukunda. Yes, tata, he was a Christian, eh? Has got there. Don't you pray for them? Ana anamukuhweleli Kristu Yesu. Don't you pray for them? Tenu mwani. Good. Anana, your question, do we pray for them or we don't even pray for them? Mwani vude. As neyi kuli etu, etu twashala masikana. E mwani. Etu tunamukuhweleli dehi Mwanta Yesu. Neyi muntu nafwi wamukuhwelela Kristu, nayi dehi mwiwulu. Tukulomba cheñi kulonda Nzambi eli chumanyi dena? We don't pray, eh? It is useless. It's useless. For their souls. Muloña we are not commanded in the Bible to pray to God on behalf of those who have died. We don't pray for their souls, of course. We pray for people who are living. Yeah, yeah. Tuyilembela luwi ku ayikwashi muyumanyi. Bayi munsañu yakwila tumulombi Nzambi ayanakeni nshidi. Not ayanakeni. Tukuyilombela kulonda Nzambi. Tata, tata, enzuni nyichima yawu, what's a prayer? Tata, what's a prayer? What's a prayer? Kulomba. Do we pray? Kuhosha na Nzambi. Kuhosha nanyi? Kuhosha na Nzambi. Ilaña anatuleji nawu mutwatela kulombelela. Bayi kulomba chilombalomba. Yes. Chidi neyi antu anafukuma jamu nachu enchu isamu. Chikutwesheka? No, we cannot. So for you are saying tata kuli enu you, mwana tata. Enu kwenu you chuli tata zi, pana kamba ka Nzambi. You don't pray for the souls of those who have died. Those, ni nana beni, ana kuli ana afune kwenu kuli you don't, eh? Inehi mwani. Okay. Muloña ikuluwa, ikuluwañesha mukanda wa Nzambi muloña mu mukanda wa Kuhituluka, Deuteronomy, aIsarela ayikaanishili nawa ni kuhosha nawantu afwa dehi. Owu mazu nayivulameni ohu, ilaña neyi munakeñi mpinjikwawu nateshi kwinka ina vesi. In fact, in fact, namona tata, in fact, chokarwa njo shwa tata so that also me some verses also. Mwani chachiwahi tata, chachiwahi mwani. Eña mwani, nasakilili hama nakudizoza kwenu kulonda tuteshi kuhanjeka. Dichi amwani atikuwaha, dikufwila kwami, neyi eni Zambia, tubuli kwikala na winyi wa ipompelo, amwani ndi wa mishini, amwani ndi wa Katolika. Tushakami kulonda tuhanjikenu. Muloña neyi ami naluwa, nukudizila kudenu. Neyi enu nawa mwaluwa, mukudizila kudi ami muloña Nzambi wazatishaña anyana anyanya. Wazatishaña ni mafwamfwa, wazatishaña ni malola. Kulonda kukwasha nana akula dehi nawu na balumuni. Ana abula maana mpata munu mwishina, ayizatishi kulonda atiyishi nsonyi ana akwamaana. Dichi chuma chalema, twikali antu adizoza munyichima, na kufunda kumukanda. Mukanda, mukanda wunahoshi, na dichi mwana mutata, nasakilila kuhanjeka nenu, nifwili ndalelu. Tufwilenu kuleja ntaña jetu netu, tudi akwanshidi. Yesu wafwili, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa, nateshi kwamwina antu ejima. Bayi tulombeleli kudi antu afwa dehuku, bayi tulombi kudi muntu wafwa dehi wudi mwiwuluku, ilaña chiña tulombi kudi Nzambi yomweni kulonda atutiyi kwitila mudi mwanindi Yesu Kristu. Yesu Kristu nindi, Ami yami njila, ni walala, ni wumi. Kosi muntu niwumu wukwinza kudinyi, kudi Tata chiña hadami. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.